Ada 11 kosakata bahasa Banjar yang digunakan untuk mengumpat. Mengumpat adalah mengungkapkan kekesalan, mengeluarkan kata-kata kotor karena marah, jengkel, kecewa karena merasa diperlakukan tidak baik. Sebaiknya bubuhan pian jangan menggunakan kata-kata umpatan ini. Nah, baik ya, ulun jelaskan satu-satu. Jadi kata umpatan di dalam bahasa Banjar itu yang ulun ketahui itu ada 11 ya. Mungkin ada lagi yang lain. Yang pertama itu adalah mucil, yang kedua adalah kada baakal, yang ketiga adalah uyuh, yang keempat adalah uhu, yang kelima adalah bungul atau bongol. Nah, yang keenam adalah bangang, yang ketujuh adalah buntat, yang kedelapan adalah gonggong ya. Jadi gonggong ini sebenarnya berasal dari bahasa Tionghoa ya, dialek Guangpu maupun Pujian ya, untuk menyebut orang bodoh. Yang kesembilan adalah nganga. Nah, yang ke-10 adalah hungang. Nah, yang ke-11 adalah yang paling parah yaitu tambuk. Nah, baik ya. Arti dari 11 kata tersebut itu maknanya adalah menggambarkan sesuatu yang uyuh. Sakit barangnya, buruk, jelek, kada baik, payah, kada tapi pintar, ketinggalan zaman, hawai, bodoh, busuk, bloon, tidak punya otak, dan sebagainya. Nah, baik, ulun berikan contohnya satu-satu ya. Nang pertama mucil. Nah, mucil itu contohnya lah, ikam ni mucil banar, ditagur kada pamaasian. Nah, jadi itu contoh mengumpat seorang anak misalnya katuju manyuntan buah mangga di halaman misalnya. Sudah ditagur, tatap haja dicuntannya. Nah, itu ngarannya si kakanak itu mucil banar. Nah, yang kedua contohnya ya, kata kada beakal. Contoh kalimatnya ya, ikam ni liwar kada beakal, disuruh nukar asam kamal, nang ditukar acan. Nah, misalnya dianggap kada baakal karena kada bisa membedakan asam kamal lawan acan. Yang ketiga contoh kata dari uhu, uhu. Misalnya ya, ikam ni uhu banar, membaca kada mau bisa kayapa. Nah, jadi uhu itu sama dengan orang itu kada kawa membaca lalu dianggap uhu. Nah, ada lagi uyuh. Nah, uyuh. Jadi uyuh itu misalnya orang tuh kawin, nah kemudian ternyata misalnya pasangannya itu sangat tidak menarik, lalu ada komentar dari temannya, "Uma uyuh banar barangnya," jar. Jadi uyuh itu termasuk makna yang tidak baik ya. Ada lagi bungul. Nah, bungul itu kalau Hulu Sungai itu bungul. Kalau Kuala itu bongol. Nah, tapi itu sama maknanya ya. Misalnya ikam tuh bungul banar, disuruh misalnya ya ke pasar sekalinya bejelenan. Nah, itu termasuk menunjukkan bahwa dia marah dan mengumpat karena diperlakukan tidak baik ya. Ada lagi bangang. Nah, bangang itu misalnya inya tuh liwar bangangnya kakanak tuh, disuruh bangun guring kada igul-igul. Nah, artinya misalnya anak urang tuh disuruh bangun tapi kada mau bangun, disambat bangang ya karena kada igul-igul. Kada igul-igul itu artinya kada sing bangunan. Nah, ada lagi buntat. Nah, buntat itu misalnya buntat banar kakanak tuh, katuju banar mampahawai kuitan. Nah, jadi mampahawai kuitan tuh kada maasi lawan kuitannya. Nah, ada lagi gonggong. Nah, gonggong tadi jar ulun sebenarnya bukan asli dari bahasa Banjar, tapi berasal dari bahasa Tionghoa, dialek Guangpu maupun Pujian ya, untuk menyebut orang itu bodoh. Nah, jadi misalnya, "Ai," jar, "gonggong banar inya," jar. "Mawarung maka kada bayar," jar. Nah, itu ngarannya gonggong ya. Lain gonggong anjing, lain lagi ya. Anjing menggonggong, bukan itu ya. Ada lagi yang berikut, yang kesembilan itu adalah nganga. Nah, nganga itu contoh kalimatnya, ikam tuh nganga banar nah, dikiau maka manuli. Nah, manuli itu artinya kada mendengarakan dikiau, lalu disambati nganga. Nah, lalu ada lagi contoh yang ke-10 adalah kata hungang. Hungang. Hungang itu misalnya ya, orang tuh ditagur tapi kada pemasian. Nah, lalu disambati ulih mamanya hungang. Nah, jadi, ikam tuh hungang banar, aur bejalanan tarus, jar, kada sing bulikan ka rumah, mama mahatiakan, jar. Nah, kaluarlah kata hungang. Nah, lalu yang paling buruk kata-kata itu adalah tambuk ya, tambuk. Jadi tambuk itu adalah paling bodoh. Misalnya ya, ada kakanakan tuh nah, kada naik sampai 3 tahun. Ikam tuh, jar, tambuk banar, jar, kada naik maka maniga kali, ujar. Nah, itu yang paling bodoh tambuk itu ya. Jadi 11 kosakata makian itu sebaiknya Anda jangan menggunakan. Kenapa? Karena itu adalah kata-kata yang kasar ya. Apalagi orang tua lawan anak ya. Orang tua lawan anak sebaiknya kalau memadahi itu jangan menggunakan kata-kata kasar, karena kata-kata bisa menjadi doa. Jadi kalau menagur misalnya lawan anak, uh anakku beiman bauntung batuah. Nah, jangan, uh anakku nang hungang, tidak boleh begitu. Karena kata-kata itu bisa menjadi doa, terutama orang tua ya. Nah, kemudian sebenarnya kosakata-kosakata ini pada daerah tertentu mungkin maknanya kada sama ya. Nah, ada juga yang menyebut uhu itu batuk, Bu. Nah, karena apa? Ada uhu, uhu. Nah, itu dianggap batuk ya. Itu betul juga dalam konteks yang lain. Nah, bagaimana buhan pian? Sudah kenal kalau ada 11 kosakata makian di dalam bahasa Banjar. Mudahan pian kawa memilih kosakata yang bagus ketika berkomunikasi dengan orang lain.